Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc taux 29 yiemc. Matthew chapter 7, verse 24 to 29. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh orqc, Yesu gorngv nyei waac-beiv, the parable of Jesus. Da'yietv ginc orqc, benx series number one. Ih hnoi mbuo hoqc taux cong-mengh mienh caux hngongx nyei mienh gomv nyei biauv. Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc. Se gorngv mbuo mangc nor, Lugaa Sou da'6 zaang 46 mingh taux 49 yaac gorngv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou orqc. Liuz Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc taux 29 yiemc. Yesu gorngv nyei waac-beiv se mbuo nyei hoc-dauh, mv baac naaic benx yietc norm domh ginc nyei hoc-dauh hnangv. Mv baac naaiv benx da'yietv ginc orqc, series number one. Liuz nor mbuo ih hnoi mbuo mangc taux cong-mengh caux hngongx nyei gomv biauv mienh orqc. Liuz nor mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se daaih mangc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Liuz mbuo yaac juangc jienv cuotv qiex daux gaux orqc, fih hnangv nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh longx haic, nziex jienv yie mbuo, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz meih goux jienv yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv yie mbuo taux naaiv daaih weic Ziouv nyei en hnangv, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv zaaic. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih ndorm yie mbuo duqv haiz nyei, tov Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih hoqc Ziouv nyei waac, haih haiz Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, liuz haih longc Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv yie mbuo oix benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh, haiz Ziouv nyei waac ei jienv zoux, se hnangv gomv biauv nyei mienh yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, dongh wuonv nyei dorngx, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo haiz liuz nyei mienh, yie mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, se hnangv gomv biauv mienh, hnangv ceix nyei mienh yiem sai-ziou fong nyei dorngx, mv wuonv yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih sic yiem yie mbuo maengc cuotv daaih hnangv, nyungc-nyungc zungv yienc nzengc mi'aqv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo haih wuonv yiem Ziouv hnangv yie mbuo baaux nyei nor. Yie mbuo haih wuonv yiem Ziouv weic zuqc yie mbuo ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo haih wuonv yiem Ziouv weic zuqc yie mbuo hoqc Ziouv nyei Ging-Sou. Mv baac jienv jiex, Zaangc Diex, yie mbuo haih wuonv weic zuqc yie mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hnangv naaiv benx maaih cong-mengh nyei mienh, haih ceix yie mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei dorngx yiem Yesu Giduc. Zaangc Diex, yie laengz zingh meih, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv nor, Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc mingh taux 29 yiemc. Matthew chapter 7, verse 24 to 29. Se gorngv mbuo buatc nzengc nor, mbuo juangc jienv doqc orqc. Liuz naaiv dangh mbuo mangc muonc gorngv taux gorngv cong-mengh caux hngongx nyei gomv biauv mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yiem wuov Matv^tai Sou da'7 zaang 24 yiemc, hnangv naaic, haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac ei jienv zoux, se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. Mv baac haaix dauh haiz liuz naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux, buonc biauv, biauv ziouc mbaang, lomh lomh nyei mbaang mi'aqv. Mbuo nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux orqc, cong-mengh caux hngongx nyei mienh gomv nyei biauv. Naaiv Yesu gorngv nyei waac-beiv, mbuo longc camv-haaix nyiec nyei hoc taux naaiv. Naaiv benx da'yietv wuov kang orqc. Janx nyei waac gorngv parable of Jesus. Ninh gorngv ziex nyungc nyei waac-beiv. Waac-beiv joux waac naaiv orqc, jienv naaic mbuo ndaangc mbuo hoqc taux naaiv, mbuo hoqc taux ninh nyei eix leiz. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm gorn-ndoqv. Yesu gorngv nyei waac-beiv maaih eix leiz gorngv, waac-beiv naaic Janx Meiv Guoqv waac heuc parable. Mv baac Janx-Gikc nyei waac heuc gorngv parabolo. Parabolo naaic maaih eix leiz gorngv orqc, naaiv naaic benx ga'hlen nyei waac fai zorqv daaih beiv mangc nyei waac. Maaih eix leiz gorngv Yesu gorngv nyei waac naaiv benx waac-beiv, dorh ganh nyungc daaih beiv taux nyungc eix leiz naaic, dorh daaih beiv mangc taux. Mv baac mv daaih gorngv beiv mangc hnangv, Yesu gorngv nyei waac naaic, beiv mangc yietc nyungc waac benx beiv nyei jauv, mv baac benx fangx nyei jauv. Gorngv taux baamh gen nyei waac, mv baac maaih dongh wuov lingh wuonh jaaix nyei eix leiz. Gorngv taux nqa'haav hingv njaaux taux lingh wuonh nyei jauv. Waac naaic benx njaaux mbuo, orn mbuo, nunz mbuo nyei waac. Mv baac ninh nyei eix leiz naaic ndo taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv, ndo taux hnyouv benx fangx, nuqv taux gu'nyuoz ndo nyei dorngx. Naaic benx waac-beiv naaic hnangv nor. Liuz waac-beiv naaic hungh heic bun mbuo jangx taux, bun mbuo mangc taux. Ih hnoi mbuo mangc taux yietc nyungc waac-beiv hnangv orqc. Waac-beiv gorngv taux gorngv i laanh gomv biauv zaangc nyei mienh, mbuo mangc taux naaic. Maaih dauh cong-mengh nyei mienh, maaih dauh hngongx nyei mienh. Mbuo yaac mangc taux ninh mbuo jiez gorn orqc, ninh mbuo gorn-ndoqv, mbuo mangc taux ninh mbuo gorn-ndoqv, mangc ninh mbuo gorn-ndoqv, gorngv taux buatc gorn-ndoqv naaic bun mbuo cing nyei, wuonv fai mv wuonv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo mangc taux i laanh gomv biauv zaangc nyei mienh oc, maaih dauh maaih cong-mengh, maaih dauh hngongx. Mbuo yaac mangc taux oc, mv deix i laanh mienh naaiv ninh mbuo longc nyei jaa-sic, longc nyei ga'naaiv naaic fih hnangv nyei, baamh mienh mangc mv cuotv. Buatc ninh mbuo ceix norm biauv naaic buatc fih hnangv nyei oc, mangc mv hiuv duqv. Mv baac mbuo buatc nyei maaih domh sic daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, domh mbiungc nziaaux daaih, domh loz daaih nor, mbuo mangc duqv cing aqv. Baamh mienh naaic mbuo buatc naaic ziex nyungc nyei hnangv nor. Mbuo mienh nyei maengc mbuo buatc, m'dauh mienh naaic buatc haaix jangx sienx Tin-Hungh longx nyei niaa, buatc haaix jangx wuonv nyei niaa, buatc sienx Tin-Hungh daaih lauh haic niaa. Mv baac se gorngv longx nyei sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc naaic, mbuo mangc mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Mv baac dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, biux mengh taux ninh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Se gorngv nyungc-nyungc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih naaic, hungh heic nyei bun mbuo, hungh heic nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh, gorngv ceng Tin-Hungh, hungh heic bun mbuo buoqc zaangc. Oix hiuv duqv laaix dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc naaic, bun cing gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx, bun cing gorngv mbuo naaic longc haaix nyungc ceix daaih, mbuo wuonv fai mv wuonv naaic dongh naaic aqv. Sinx mbuo naaic dongh naaic oc. Dongh longx nyei ziangh hoc naaic mv zuqc sinx oc. Buangh zuqc sic ziangh hoc sinx naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux zuqc seix nyei ziangh hoc bun cing biauv naaic wuonv fai mv wuonv, gorn-ndoqv naaic mbuo mangc mv buatc weic zuqc biauv naaic gomv jienv gorn-ndoqv nyei oc. Cuotv taux zuqc maaih mbiungc daaih, nziaaux daaih nor, mbuo mangc tiuv gorn-ndoqv naaic wuonv wuonv. Naaiv jienv nyei oc, zien-zien sienx Giduc mienh nyei gorn-ndoqv naaic haih wuonv weic zuqc mbuo yiem Yesu. Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih liepc duqv gorn-ndoqv wuonv oc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv liepc yiem Yesu Giduc naaic, mv gunv haaix nor baac mbuo nyei gorn-ndoqv mv haih wuonv. Naaiv naaic jienv nyei mbuo, mbuo mangc oc. Hungh heic nyei daaih, se gorngv benx hnangv yie gorngv nor mbuo naaiv, corc benx leiz nor hungh heic nyei. Sienx Tin-Hungh naaic gorngv liuz mv deix waac hnangv, sienx naaiv nor hungh heic nyei bun haaix dauh? Mv baac sienx liuz Tin-Hungh naaic maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc oix zuqc sinx, bun mbuo mangc gaax mbuo gengh sienx hnangv haaix nor. Weic naaiv yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 11 yiemc Baulo gorngv, weic zuqc naaiv, ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Mbuo buatc mengh nyei gorngv taux gorngv Yesu Giduc oc, nduqc dauh hnangv haih ceix duqv mbuo gorn-ndoqv wuonv. Yesu Giduc nduqc dauh hnangv bun mbuo haih wuonv yiem mbuo nyei maengc oc. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc bun mbuo haih wuonv yiem naaiv seix zaangc. Mbuo mangc taux muonc nyei taux gorngv, da'yietv mbuo mangc taux i nyungc gomv biauv zaangc nyei mienh. Naaiv hungh heic nyei, ninh gorngv taux waac-beiv bun mbuo mangc taux, naaiv hungh heic bun mbuo mangc taux, yiem ninh mbuo nyei fingx naaic hungh heic gorx bieqc hnyouv. Weic zuqc yiem ninh mbuo fingx nyei ziangh hoc naaic maaih loz hungh heic daaih guaatv, maaih nziaaux hungh heic buonc daaih. Liuz nor biauv naaic meih buatc nzueic gorngv, mv baac buatc domh nziaaux daaih, buatc loz daaih nor, mangc div hiuv oc, nziaaux daaih liuz, loz daaih liuz, buatc wuonv nyei fai? Gorngv taux naaiv yiem Janx-Taiv Deic-Bung ih zanc wuom yiemx. Zorqv mbuo maaih nor yiem zingh maaiz nyei dorngx wuom yiemx. Yie mbuo muoz-doic maaih dauh biauv nor, ninh mbuo guai, ninh mbuo gomv biauv hlang gau faaux guaic, ga'ndiev kangv yiemx nzengc. Mv baac ninh mbuo cingv daaih oc, wuonv nyei liuz, wuom yiemx liuz, yiemx liuz taux gu'nguaaic kangv mi'aqv. Mv baac ga'ndiev naaic mv waaic, weic zuqc ga'ndiev naaic wuonv. Yie mbuo mingh nziaauc wuov jiex Oregon oc, Rogue River wuov, ninh mbuo gorngv maaih buonc janx nor, ninh mbuo guai, zinh ndaangc maaih nzunc nor wuom yiemx hlang gau faaux ninh mbuo biauv. Mv baac liuz ninh mbuo guai daaih, ninh mbuo koi jienv ninh mbuo garage, koi jienv ninh mbuo gaengh, wuom bieqc daaih yiemx ninh mbuo biauv nor, bieqc ninh mbuo garage liuz, tong ninh mbuo garage aengx cuotv ninh mbuo gaengh ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo gorngv mangc gaax gu'nguaaic wuov, wuom naaic zinh ndaangc ndongc wuov yiemx daaih hlang nor, mbaengc ninh mbuo da'nyeic kang biauv, mbaengc gu'nguaaic kang mi'aqv. Mv baac buatc norm biauv wuonv nyei oc, zorngv wuonv nor, norm biauv zuqc loz guaatv mi'aqv. Ninh gorngv taux i nyungc gomv biauv mienh, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux cong-mengh nyei mienh. Cong-mengh nyei mienh naaic benx haaix nyungc mienh oc? Yiem naaiv baamh gen nor mbuo zuqc jangx jienv oc, cong-mengh nyei mienh caux Tin-Hungh gorngv cong-mengh naaic mv fih hnangv. Baamh gen nor mbuo buatc kauv hoqc guai nor mbuo ganh naaic maaih cong-mengh nyei mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei waac naaic maaih cong-mengh nyei mienh se benx haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh liuz ei jienv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc nyei mienh. Ninh mbuo haiz mienh zunh fai ninh mbuo ganh hoqc liuz Tin-Hungh waac ninh mbuo ei jienv zoux, se benx haiz Tin-Hungh nyei waac ei jienv zoux nyei mienh se benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu ganh gorngv oc, maaih cong-mengh nyei mienh hnangv nor. Haiz, ninh gorngv haaix laanh haiz liuz Ziouv nyei waac liuz ei jienv zoux biux mengh dauh mienh naaic maaih cong-mengh. Cong-mengh naaic hoqc liuz Tin-Hungh waac haih dorh daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor hnangv. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv liuz yie ginv, yie zoux nyei sic, nyei decision haaix nyungc baac yie zoux naaic, yie zoux ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic benx cong-mengh nyei jauv. Mv zeiz gorngv Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux yie doqc liuz naaiv mv baac yie oix zuqc ginv nyei ziangh hoc naaic yie ginv daaih mv doix, mv zeiz. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo zuqc ginv nyei jauv, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo ginv naaic ninh mbuo mv ei Tin-Hungh waac ginv. Naaic Ging-Sou gorngv naaic mv zeiz cong-mengh nyei jauv. Lengc jeiv nyei cong-mengh naaic mbuo zieqv duqv taux gorngv lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv. Mbuo maaih cong-mengh lengc jeiv naaic mbuo qiemx zuqc gorngv mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih ziex nyungc qiemx zuqc oc, yiem naaiv seix zaangc. Mbuo yaac maaih ziex nyungc lorz. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou gorngv mbuo qiemx zuqc, hnangv mbuo baaux nzoih, yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv jiex qiemx zuqc nyungc-nyungc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv hnoi fai? Maaih cong-mengh nyei mienh naaic, lengc jeiv cong-mengh naaic ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo lingh wuonh qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Cong-mengh nyei sou ninh gorngv taux camv nyei taux cong-mengh nyei jauv. Weic naaiv ninh mbuo se heuc Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou naaic maaih 30 zaang oc. Maaih 31 zaang. Norm baav hlaax nyieqc maaih 30 hnangv, norm baav hlaax nyieqc maaih 31 hnoi. Se gorngv mbuo haih nor, yietc hnoi doqc yietc zaang, yietc hnoi doqc yietc zaang. Naaic tengx duqv mbuo haic weic zuqc naaiv cong-mengh nyei waac. Cong-mengh nyei sou benx cong-mengh nyei waac, njaaux taux ziex nyungc nyei. Yiem naaiv Cong-mengh mv buonv sou ninh gorngv taux cong-mengh fai wuonh zaang wuov joux waac naaic, ninh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor ninh njaaux taux mbuo nyei naaic. Ninh gorngv cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo siou Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo muangx Ziouv njaaux nyei waac. Cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo gan Ziouv nyei waac nyei mienh. Cong-mengh nyei mienh naaic ninh mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi zuiz nyei jauv. Sorng mbuo mangc Cong-mengh Sou 11 zaang 20 yiemc, Cong-mengh Sou 12 zaang 15 yiemc, Cong-mengh Sou 14 zaang 15 yiemc, Cong-mengh Sou 15 zaang 20 yiemc, Cong-mengh Sou 25 zaang da'4 yiemc. Mbuo mangc mv buonv Cong-mengh Sou naaiv ninh njaaux taux mengh nyei gorngv taux gorngv, maaih cong-mengh nyei mienh aqv, mv daaih gorngv ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih longc yiem ninh mbuo horqc maengc, mv daaih gorngv dorh daaih longc hnangv, haaix nyungc yie oix yie dorh daaih longc, haaix nyungc yie mv oix yie mv dorh daaih longc, mv zeiz. Mv baac ninh mbuo dorh daaih longc weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv jienv bun ninh mbuo. Naaiv naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo ginv haaix nyungc oix nor longc hnangv. Hnangv maaih nyungc baav sienx nyei mienh oc, haaix norm oix nor ninh mbuo oix oc. Maaih nyungc mienh ih zanc ninh mbuo taux buoqc zaangc, ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien-zien ei Ging-Sou ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo buoqc zaangc naaic yiem a'hnoi. A'hnoi benx duqv dingh gong nyei hnoi oc, yiem loz-ngaengc waac a'hnoi naaic. Mv baac ninh mbuo ginv naaic ninh mbuo hnangv nor nyei. Ninh mbuo ginv gorngv dingh gong hnoi naaic ninh mbuo a'hnoi, ninh mbuo buoqc zaangc yiem a'hnoi. Corc mbuo niouv jienv cie faaux jienv maengx 64 jauv, ninh mbuo buatc maaih norm jiu-baang yiem Spokane wuov. Ninh mbuo buoqc zaangc naaic yiem a'hnoi. Ninh mbuo naaic ninh mbuo mv nyanc dungz nyei oc. Mv baac diuh nyungc naaic ninh mbuo mv zoux. Dongh orv ninh mbuo mv nyanc, mv baac diuh nyungc ninh mbuo mv zoux oc. Jiex gaatv ninh mbuo zoux, zoux mv zoux mv zoux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, taux dingh gong hnoi mv haih mingh gauh go ninh mbuo biauv. Taux dingh gong hnoi mv haih buov douz. Taux dingh gong hnoi mv haih mingh nzaaux zaangh. Maaih eix-leiz gorngv taux dingh gong hnoi ninh mbuo mv haih niouv douz daaih zouv ga'naaiv nyanc. Taux dingh gong hnoi naaic ninh mbuo mv haih mingh ndau niouv cie go. Mv baac ninh mbuo mv zoux naaic oc. Ninh mbuo mv haih sau cuotv dinh norm dorngx, mv baac ninh mbuo mv zoux deix ei jienv loz-ngaengc waac. Mv baac ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo oix zoux nyei. Orv buoqc zaangc nor dongh mv hnoi, dongh orv nor hungh hec mv nyanc diev duqv nyei. Mv baac gorngv heuc mv duqv bungx douz hnoi, mv dongh waan douz zieqc dongh hnoi mv haih. Weic zuqc hnoi naaic mv haih buov douz, mv haih mingh nzaaux ndiangx. Mbuo jangx taux yiem loz-ngaengc waac hnoi haaix dauh nzaaux ndiangx ninh mbuo zong daic mi'aqv. Ninh mbuo sienx dongh nyungc oc, mv baac ninh mbuo mv ei nzengc. Naaiv naaic mv zeiz gorngv cong-mengh mienh mv zeiz gorngv meih oix ei haaix deix hungh hec bun meih, meih ei, haaix deix mv hungh hec meih mv ei, mv zeiz. Mv baac cong-mengh nyei mienh naaic meih ginv ei Tin-Hungh waac mv gunv hnangv haaix nor baac. A'hmuangx yie mbuo mangc lengc nangx oc. Yie mv haih la'kuqv. Mbuo mangc maaih dauh Janx nor, Janx Mexican nor oc. Ninh kouv nyei lorz mv duqv gong zoux. Ninh lorz mv duqv gong zoux, ninh mbuo korv-lienh gorx dangx donx nyei mienh. Ninh oix nyanc hnaangx, ninh naaic gaax ninh auv, maaih haaix nyungc nyanc? Ninh auv gorngv, maaih haaix nyungc lorqc, maaih kuaaiv ga'naaiv njunc hnangv. Njunc norm ga'naaiv daaih nyanc liemh mv maaih orv, yie gauh njunc daaih nziuc jienv mingh. Ninh oix niouv cie nor, cie mv maaih youh, mv haih mingh zoux gong. Mv baac ninh duqv norm gong zoux jienv. Janx gorngv heuc meih, meih zoux norm gong meih oix zuqc gorqv-baeqc. Ninh hnamv jienv nzuonx mingh hnamv, ninh gorngv, O, yie mv haih gorqv-baeqc dorngc Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie fu haih gorqv-baeqc? Ninh mingh taux gong-ziouv, ninh gorngv, gong-ziouv gorngv, Meih haih gorqv-baeqc duqv nyei. Mienh dorh juqv norm cie taux fai oc, mienh niouv juqv norm cie daaih taux nor, meih gorngv ninh mbuo maaih biaa norm cie, tor biaa norm cie ga'naaiv daaih hnangv, gorqv-baeqc yietc norm. Meih haih gorqv-baeqc duqv nyei fai? Ninh gorngv, Yie mv haih gorqv-baeqc. Ninh gorngv, Meih caux hnyungv haih gorqv-baeqc aac? Meih hiuv duqv norm gong jienv bun meih nyanc? Ninh gorngv, Norm gong naaiv jienv gorx bun yie. Yie yaac qiemx zuqc nyaanh, yie yaac qiemx zuqc gong, yie yaac hei gorx zoux norm gong. Mv baac yie mv haih gorqv-baeqc. Ninh gorngv, Caux hnyungv haih gorqv-baeqc? Ninh gorngv, Weic zuqc gorqv-baeqc naaic dorngc nyei Tin-Hungh. Yie mv haih zoux bun nyei hmuangv doic zuqc ndortv hmien zuqc nyaiv. Gong-ziouv a'hneiv gorx jiez sin daaih gorngv, O, yie nongc meih zoux gong, longc meih zoux jien, dongh meih zoux hlo yiem norm gong, weic zuqc haaix nyungc? Yie mbuo lorz duqv juqv dauh mienh mi'aqv. Juqv dauh mienh gorngv ninh mbuo laengz gorqv-baeqc nyei, yie mbuo mv nongc ninh. Yie mbuo seix mangc gaax meih, mangc gaax meih gengh zingx nyei fai? Weic zuqc meih zuqc tengx yie mbuo goux mv deix ziex nyungc zinh nyaanh, ziex nyungc nyei ga'naaiv. Weic zuqc zoux zingx hnangv horpc mi'aqv. Maengc naaic zuqc hnangv nor, mv zeiz gorngv haaix nyungc hungh hec nyei mbuo ei, haaix nyungc mv hungh hec mbuo mv ei. Maaih dauh nor, ninh zoux ตำรวจ, hungh hec nyei ninh ei nyei, gorngv, O, hei ei zoux nyei lorqc. Mv baac ninh qiemx zuqc nyaanh oc. Mienh zorqv duqv janx-waaic daaih, zorqv duqv janx-waaic nyei in ziex nyungc ga'naaiv daaih oc, heuc ninh dorh mingh an jiex. Ninh mingh taux liuz, bun deix mienh hnangv, zorqv deix bingx jienv dorh mingh maaic. Liuz taux nqa'haav ninh ganh zuqc mingh wuonx loh, ninh mv zingx nyei jauv. Mv zeiz gorngv naaic ninh mbuo yietc zungv ginv fih hnangv, ninh mbuo yietc zungv sienx fih hnangv, yietc zungv laengz fih hnangv. Baac zoux mv fih hnangv. Cong-mengh nyei mienh oc, haih longc duqv horpc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv haaix deix mbuo oix longc, haaix deix mv oix longc, mv zeiz. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mv gunv mbuo mv bieqc hnyouv taux, mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv gunv gorngv mbuo mv bieqc hnyouv zoux hnyouv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac hngongx nyei mienh hnangv nor, hngongx nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv, hngongx nyei mienh se dongh haiz liuz Ziouv nyei waac, mv baac mv ei jienv zoux. Matv^taai Sou da'7 zaang 26 yiemc, Singx Nzung Sou 14 zaang da'1 yiemc, Singx Nzung Sou 53 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, mienh hngongx mienh yiem hnyouv gorngv, maiv maaih Tin-Hungh lorqc. Hngongx nyei mienh naaic, mienh zunh mbuox Tin-Hungh nyei waac, yiem hnyouv gorngv, naaiv mienh ganh gorngv hnangv lorqc, yie mv oix muangx lorqc. Maaih deix naaic ninh ganh gorngv hnangv lorqc, yie mv zuqc ei lorqc. Mbuo daaih zuiz-mienh hnangv, mbuo hnangv nor zuqc ei naaic aac? Hngongx mienh yiem hnangv nor hnamv. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc. Hngongx nyei mienh yiem hnyouv gorngv, gorngv mv maaih Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh haiz liuz Tin-Hungh waac mv ei jienv zoux. Naaiv Yesu ganh gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo pou-tong mienh gorngv naaic, meih hngongx haic nor, ninh mbuo gorngv, ov, gorngv dorngc mienh. Mbuo gorngv, ov, maaih cong-mengh haic, gorngv ceng mienh. Mv baac naaiv Yesu ganh gorngv waac-beiv, beiv taux i nyungc mienh. Cong-mengh nyei mienh, guai nyei mienh haiz Tin-Hungh waac ei jienv zoux. Hngongx nyei mienh haiz liuz mv ei jienv zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo gorngv mv maaih Tin-Hungh lorqc. Yiem ninh mbuo maengc, yiem Singx Nzung Sou, hngongx nyei mienh naaic maaih joux waac ninh gorngv, zoux waaic zoux zuiz nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hngongx nyei mienh naaic dongh ninh mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei waac nyei, haiz fih hnangv nyei, mv baac mv ei nyei mienh. Yiem wuov naaiv yaac fih hnangv nyei oc. Maaih mienh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv. Maaih mienh haiz Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo hei gorx zipv jienv zoux. Laengz zingh zunh taux naaic, yie mbuo hiuv duqv, yie mbuo ei jienv zoux. Maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh haiz Tin-Hungh nyei waac bieqc norm m'normh cuotv wuov norm m'normh, haiz liuz ih hnoi, dih norm leiz-baaix mv haiz mi'aqv, daaih nzuonx mingh zoux loz ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh haiz liuz Tin-Hungh nyei waac ninh mbuo gorngv, naaiv fu'jueiv zeiz, yie goiv mingh zoux leiz hnangv. Naaiv yie mingh zoux leiz hnangv, maaih deix zungv zueiz jienv naaiv corc mv haiz, maaih nyei. Mv baac maaih deix haiz daaih ninh gorngv, yie mingh zoux leiz hnangv. Ninh mbuo gorngv sueih binc, ninh mbuo gorngv mbuo mv zuqc ei duqv nyei, mbuo daaih zoux mbuo nyei, sueih binc sueih binc mbuo gunv. Maaih mienh daaih dongh nyungc mienh. Maaih mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv gorngv, ov, ninh mbuo gorngv taux nyei, mv baac mbuo daaih mv zuqc muangx lorqc, naaiv mienh ganh gorngv hnangv. Yaac maaih nyungc mienh. Ging-Sou gorngv dongh deix zungv naaic benx hngongx nyei. Hngongx nyei oc, cong-mengh nyei mienh naaic nduqc nyungc naaic dongh haiz Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo haih ginv duqv benx haaix nyungc mienh nyei oc, yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mbuo haih ginv nyei, zeiz nyei oc, baamh gen ninh mv ceng mbuo hnangv nor, mv baac mbuo haih ginv duqv benx haaix nyungc mienh. Mbuo haih ginv benx gorngv mbuo oix ginv benx dongh Tin-Hungh gorngv maaih cong-mengh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac zoux nyei mienh. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'1 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Gorngv duqv cing yaac mv daan gorngv m'jangc dorn hnangv, m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn ninh ceix ninh jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn ninh caeqv njiec. Hngongx nyei m'sieqv dorn mv muangx Tin-Hungh waac, longc ninh ganh za'eix. Gorngv ninh ceix oc, ninh ceix mv horpc corc caeqv. Mv baac maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn ninh muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac ceix ninh hmuangv doic, ceix jaa-dingh. Maaih eix-leiz gorngv liuc leiz ninh hmuangv doic haih hlo, haih hiaangx, haih henv, hnangv ndeic nor. Gorngv liuc leiz naaic maaih eix-leiz gorngv ceix naaic hnangv ndeic nor. Mbuo haaix dauh zuangx ndeic nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv ndeic nor, mbuo zuangx jienv ndeic oc, zuangx jienv mbuo nyei ndeic dorn yiem jienv mbuo biauv-hlen. Ndeic dorn naaic mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh mbuo zuqc fuqv wuom, mbuo zuqc an buonx, mbuo zuqc baeng miev, dongh hieh miev, bun mbuo nyei zien lai haih maeng cuotv daaih. Mbuo haih hnangv nor zoux nyei oc. Ceix mbuo nyei jaa-dingh hnangv nor, mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei biauv maaih haaix nyungc miev cuotv daaih yiem mbuo nyei biauv. Maaih deix oc, ninh mbuo mv kungx, maaih nor deix maaih zoux ziex nyungc zoux gorx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv maaih haaix nyungc miev cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei ndeic. Gorngv taux naaiv, yie maaih ziangh hoc mv da'hoi yie, yie cuotv ga'nyiec mingh mangc nor, Saturday cuotv ga'nyiec mingh zoux, Friday yaac zoux deix oc. Yie buatc nyei janx-doic camv nyei cuotv mingh hnyapv ninh mbuo miev, zoux ninh mbuo miev. Buatc ninh mbuo zoux duqv jienh gorx, yie cuotv mingh zoux, yie gorngv maaih deix lauh haic mv mangc oc, liuz maaih deix miev cuotv daaih zungv bieqc gu'nyuoz miev mi'aqv. Jaa-miev naaic zinh ndaangc yie baeng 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 jienv deix oc, liuz nor mv cuotv, mv baac ih zanc lauh deix maaih ziangh hoc mv baeng daaih liuz bieqc nzengc nyei gu'nyuoz miev liuz. Wuov nzunc oix zuqc longc i gouv ziangh hoc gauh kouv jiex baeng. Zinh ndaangc naaic baeng yiem ga'hlen nyei jienv gorqv naaic, hungh hec baeng, ih zanc bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Baeng nor liemh zien miev cuotv, mv baac mv haih fu-zoux zuqc baeng, weic zuqc nyungc ga'naaiv miev naaic nyouh nyei zueiz gorx, liuz ninh bieqc jienv mingh nor ninh hiaangx jienv mingh, zoux meih miev haih daic. Mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc jaa-miev bieqc daaih. Ninh gorngv maaih cong-mengh nyei m'sieqv dorn oix zuqc ceix jaa-dingh. Haih ceix jaa-dingh naaic zuqc haih fuqv duqv wuom horpc. Yie gorngv mbuox mbuo, miev naaic meih fuqv camv yaac haih daic, fuqv zoqc yaac haih daic. Mv baac zuqc hoqc fuqv duqv gaux. Maaih deix naaic wuom ndorngh-ndorngh nyei ganh cuotv hnangv nyei biauv nor. Yie daaih maiv coc fuqv oc, yie daaih bungx jienv ninh ganh fuqv, mangc nyei bill yov ndongc naaiv jaaix aqv. Maaih dauh ziouc doic ninh gorngv nyei bill 300 za'ndorn. Ninh mangc taux ninh gorngv, o, wuom ndongc naaiv jaaix ga'sie, bieqc mingh caaiv nyei miev oc, haaix ndaatc ndorn nyei. Weic zuqc yie mv mangc benx bun ninh ganh fuqv hnangv, fuqv gorx zungv ndorn nzengc taux ga'ndiev. Yie maaih buonc mienh nor, ninh mv zoux gong liuz ninh muonz muonz cuotv daaih nanv jienv fuqv. Yie gorngv, se gorngv yie maaih ziangh hoc hnangv nor, mv qiemx wuom lorqc, mv fuqv cuotv ga'nyiec cement, mv fuqv cuotv, kungx fuqv miev hnangv. Ninh hiuv duqv ninh miev hnangv nor, ninh haih mangc duqv ninh miev. Maaih camv mienh mv daaih gorngv miev hnangv oc, ninh mbuo buonx zungv an. Mbuo hnangv nor haih ceix, se gorngv mbuo liemh buonx mv an oc. Mienh qiemx zuqc nyei haaix nyungc zungv mv hiuv. Yie mangc liuz hmuangx nangx oc. Yie nzuonx mingh yie jangx zuqc maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor oc. Mbuo naaic mv maaih ziangh hoc an buonx yie aqv yiem mbuo nyei jaa-dingh, yiem mbuo nyei jaa-dorngx. Jaa-dingh naaic mv zeiz ga'naaiv oc. Jaa-dingh naaic mbuo nyei hmuangv doic, hmuangv doic naaic benx jaaix jiex jienv jiex nyei jaa-dingh. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv jaa-dingh naaic kungx ga'naaiv, caeng, yienv, nzormc, biauv fai? Mv zeiz oc. Ging-Sou gorngv taux jaa-dingh naaic benx dongh wuov jaaix jiex bun mbuo, jaaix jiex bun mbuo naaic mbuo nyei hmuangv doic. Meih hiuv duqv meih fu'jueiv qiemx zuqc nyei? Meih hiuv duqv meih fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc nyei? Ih nor mbuo buatc nor, maaih deix mienh dorh fu'jueiv naaic hnangv nor, fu'jueiv ninh mbuo zuqv jienv diaper, ndiux jienv zungv buatc jienv ndortv ga'ndiev ndau oc, mv baac zungv mv hiuv duqv zuqc yienc. Mbuo mangc mangc mbuo gorngv, Yaac naaic zungv buatc ndorn ga'naaiv. Mv baac mbuo maaih deix mienh naaic yie buatc ninh fu'jueiv jiex ndau nor, yie huov huov deix naaic zuqc yienc nor fai ni, naaic diaper naaic ninh ndiepv ga'ndiev haic, ninh haih ndiepv nyei. Mbuo mv yienc naaic dangh mienh gorngv naaic ndorn ga'naaiv. Mv daaih naaic dangh ninh kuotv siqv nor zungv jaaix, zuqc ndortv nyaanh mingh ndie-sai biauv aqv. Maaih deix naaic zungv hiuv duqv haaix nor mangc oc. Yie buatc taux hnoi, yie jangx taux mor oc, yie buatc maaih deix ninh mbuo fu'jueiv faix gorx liuz, sueih binc wuov yangh jienv jauv nqa'haav nqaang daaih. Yie gorngv naaic mv maaih janx-zaqc nimc fu'jueiv oc, zanc naaiv hopv ninh zungv hiuv. Ninh mv hiuv duqv oix an buonx hnangv nor, hnangv nor njiec buonx njiec qaqv. Yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, nyei daaih gorngv taux zinh ndaangc naaic mv maaih haaix dauh njaaux taux domh mienh nyei mienh. Yie mv haih la'kuqv naaic zeiz nyei oc. Zinh ndaangc naaic mv maaih haaix dauh njaaux taux gorngv mbuo zoux domh mienh oix zuqc haaix nor zoux, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic Ging-Sou mengh nyei njaaux taux mbuo zuqc haaix nor zoux. Zinh ndaangc wuov torngx mienh naaic, mbuo gorngv zoux domh mienh mienh naaic, se gorngv fu'jueiv duqv hnaangx nyanc oc, zeiz haac, maaih hnaangx nyanc maaih lai nyanc aqv, mbuo horpc zuqc hiuv duqv gorngv domh mienh goux mbuo naaic gaux aqv. Ih zanc maaih deix mienh corc laaic duqv hnangv nor. Nyei fu'jueiv naaic, gaux aqv. Yie mangc jiex Kaeqv Deic-Bung oc, duqv hnaangx nyanc gaux aqv nor. Fu'jueiv gorngv mbuox ninh, naaiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei janx oc. Ninh gorngv mbuox ninh maa ninh dae gorngv oc, yie mv qiemx zuqc mbuo dongh deix oc. Yie qiemx zuqc mbuo goux, qiemx zuqc caux mbuo jiu tong. Doix-doix mienh, fingx-fingx mienh qiemx zuqc hnangv nor. I nzangc mienh oc, guai nyei nzangc naaic gorngv m'sieqv dorn, maaih cong-mengh nyei sieqv dorn naaic, ninh ceix jiez jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn naaic ninh caeqv njiec. Caeqv naaic hnangv nor haaix nyungc eix-leiz oc? Hngongx nyei mienh caeqv ganh, caeqv ganh nyei hmuangv doic, caeqv mv daan gorngv ganh hmuangv doic hnangv, caeqv ganh nyei jaa-dingh, caeqv ganh nyei maengc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex dauh benx hngongx nyei sieqv dorn nor. Mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic, mv daan gorngv hoic zuqc ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo zoux nyei sic hoic zuqc ninh mbuo hmuangv doic hnangv. Ninh mbuo hoic taux nyungc-nyungc. Jaa-dingh jaa-dorngx hoic taux ziex doic mienh ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Se gorngv mbuo maaih haih diex maac, mbuo maaih dongh ceix jaa-dingh longx nyei sieqv dorn oc, zoux mbuo nyei maa, zoux mbuo nyei auv, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Norm-norm ziangh hoc mbuo zoux nqox nyei mienh, mbuo buatc maaih nyungc sieqv dorn haih ceix jaa-dingh mienh, mbuo gorngv, Laengz zingh meih hnangv nor ceix. Yie mangc taux wuov lungh naang oc, jien-jieqv nyei auv gorngv mbuox ninh nqox gorngv, O, meih hnangv nor gorngv naaic longx haic aqv. Mv baac yie gengh a'hneiv haic meih, meih mv zuqc maaih mv kuaaiv zeqv an jienv njongc. Mv baac meih hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Ninh auv hiuv duqv hnangv nor ceng ninh nqox. Ninh nqox hiuv duqv hnangv nor ceix ninh auv. Mbuo buatc nyei i hmuangv Mexican, mv maaih nyanc ninh mbuo nzauh. Ninh auv nzauh gorngv mv hiuv duqv haaix nyungc zoux, zueiz jienv nyiemv aqv, mv maaih ga'naaiv nyanc, biauv-jaax taux haaix nyungc taux aqv. Ninh nqox gorngv mbuox ninh auv, Mv zuqc nzauh, Tin-Hungh laengz liuc leiz. Guangc yangh jienv jauv mingh taux lorz gong, janx gorngv, Yie mv longc meih zoux gong. Guangc yangh jienv jauv nzuonx daux gaux gorngv, maaih dauh janx buangh zuqc gorngv, O, daaih tengx yie zoux gong maah! Zungv mv hiuv duqv haaix dauh janx. Tin-Hungh liuc leiz. Yie gorngv naaiv camv gorx liuz nor, deix maaih dangh mienh dangh ninh mbuo oix mingh mangc fai oc, weic zuqc bun ninh mbuo mangc taux. Yie sienx gorngv mv maaih haaix dauh mangc liuz naaiv m'zing nqaai nyei mienh. Zorqv mbuo hnyouv haih mau nyei oc, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Da'yietv nyungc mbuo buatc maaih i nzangc mienh oc. I nyungc mienh gomv biauv mienh yiem naaiv seix zaangc naaiv. Mbuo haih ginv duqv benx haaix nyungc mienh? Mv zaih taux bun mbuo nyei maengc oc, mbuo haih ih zanc nor haih ginv nyei. Yie oix ginv daaih yiem naaiv mingh, yie haih ei jienv Tin-Hungh waac zoux, benx maaih cong-mengh nyei mienh gomv ceix, fai benx mienh hngongx mienh, haiz baac bieqc mv bung normh, cuotv mv bung normh, mienh gorngv baac yie mv ei. Sueih bieqc mienh gorngv yie hnoi-hnoi haiz, haiz gorngv haiz gaux mi'aqv, haiz guenx mi'aqv. Zungv haih bieqc normh aqv. Mv gunv hnangv nor baac mbuo haih ginv benx nyungc mienh. Da'nyeic nyungc mienh, da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux i nyungc gorn-ndoqv. Mv deix i nyungc gorn-ndoqv naaiv jienv nyei bun mbuo, cong-mengh nyei mienh gomv biauv yiem la'bieiv-baengh. Maaih leiz gorngv Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv-baengh, Yesu zoux wuonv nyei gorn. La'bieiv naaic benx wuonv, nyungc zeiv naaic benx waac-beiv naaic hnangv nor. Yesu zoux mbuo nyei la'bieiv, Yesu zoux wuonv nyei dorngx beiv taux naaic hnangv nor. Yiem E^fe^so Sou da'2 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez, Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Yesu zoux wuonv jiex wuov gorn naaic yiem Yesu. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang 11 yiemc ninh gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. Gorn-ndoqv naaic se Yesu Giduc oc. Naaiv jienv nyei foundation naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Yesu Giduc nor, dieh nyungc taux naaic, fong nyei yiem mbuo nyei maengc. Cong-mengh nyei mienh haiz Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac zoux. Cong-mengh nyei mienh mv daan haiz, mv daan doqc, mv daan hoqc hnangv, mv baac ei jienv Ziouv dorh ninh mbuo nyei maengc, ei jienv Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo nyei maengc, ei jienv Ziouv nyei waac dorh ninh mbuo hmuangv doic, ei jienv Ziouv nyei waac dorh dongh nyungc-nyungc dongh ninh mbuo maaih nyei. Yiem mbuo naaiv seix zaangc oc, yie mangc taux oc, se gorngv mbuo benx dangx donx nyei mienh, dangx douh nyei mienh oc, meih nyei gong-ziouv heuc meih ga'baeqc nor, meih hnangv naaiv zoux, o, ga'baeqc nzunc naaiv, hnangv naaiv benx nyungc aac. Yie gorngv taux gorngv, yie mangc taux naaic liuz bun yie mangc taux nyungc ga'naaiv fingx Janx ganh nyungc mi'aqv. Yie laengz zingh ninh mbuo ndongc nyungc fingx Janx zoux naaic oc. Liuz bun yie mangc taux ninh mbuo fingx, hiuv duqv gorngv ninh mbuo kouv nyei. Buatc ninh mbuo ih zanc buatc ninh mbuo biaux daaih camv gorngv yiem mbuo nyei naaiv saengv oc, nzunc baav mbuo gorngv, maiv, nyungc ga'naaiv Janx biaux daaih ndongc naaiv camv yiem mbuo nyei naaiv laangz aac. Mbuo gorngv 1 hnyangx hnangv ziepc lengh cin dauh dongh nyungc ga'naaiv Janx biaux daaih yiem mbuo naaiv. Mv baac mbuo buatc jiex jauv mbuo yaac mv caux ninh mbuo gorngv waac oc. Nzunc baav buatc ninh mbuo zuoqc nyei, yie ndau fatv nyei, maaiz ga'naaiv caux mbuo huox. Yiem nyei hnyouv caux gorngv, aav, nyungc ga'naaiv Janx caux yie fih lomh nyei, heh, ninh mbuo caux yie nzaeng jienv maaiz, lui caux yie nzaeng jienv maaiz lorqc, mv nzunc aac. Mv baac buatc taux dauh, buatc ninh nyei maengc gan longx Tin-Hungh nyei, bun yie mangc taux ninh mbuo nyei maengc ganh nyungc. Cong-mengh nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor ceix. Cong-mengh nyei mienh haiz liuz ei jienv zoux. Cong-mengh nyei mienh mv daan gorngv haiz hnangv oc. Yaakopv Sou ninh gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv dungx nduov ganh oc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, sienx Tin-Hungh mienh aeqv, yie gorngv liuz mv deix waac gaux mi'aqv loh, yie duqv njoux mi'aqv. Mv baac Yaakopv gorngv mbuox, maiv dungx nduov ganh, laaic duqv haiz liuz doz hnangv gaux mi'aqv, daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Haaix dauh haiz liuz doz yaac maiv ei jienv zoux se hnangv dauh mienh longc gingx oc mangc ganh nyei hmien, mangc liuz ziouc mingh mi'aqv. Naaiv yaac benx yietc nyungc waac-meiv fai waac-beiv. Mv maaih haaix dauh mangc liuz gingx buatc ga'naaiv naetv jienv hmien yaac mv zorqv guangc. Zinh ndaangc nor gorngv maaih dauh mienh nor, nyanc liuz hnaangx maiv gingx oc, hnangv hmeiv naetv jienv hmien, benx yietc dauh domh jien nyei mienh. Mingh taux ndau haaix dauh maiv doic gorngv mbuox ninh gorngv, o, meih hnangv hmeiv naetv jienv hmien, weic zuqc gorngv daaih nzauh jienv ninh ndortv hmien. Mingh buangh ziex dauh jien, buangh ziex dauh mienh, maiv haaix dauh maiv doic gorngv mbuox ninh, weic zuqc nzauh jienv gorngv, gorngv mbuox ninh daaih ninh mun hnyouv, gorngv mbuox ninh ninh mbuoqc mv duqv, gorngv mbuox ninh daaih ninh haih hoic mbuo. Mingh gorngv ninh buangh zuqc dauh fu'jueiv, ninh gorngv, hei, meih dauh mienh aeqv, goiv maiv hnangv hmeiv naetv jienv hmien aah. Maiv haaix dauh gorngv mbuox ninh, ninh huo huo ndunh hnangv hmeiv naetv jienv naaiv oc. Corc mv zeiz gorngv goiv hnangv hmeiv hnangv, mbiorngz gux huotv jieqv nyei. Ninh gorngv oc, zoux nyungc maiv haaix dauh gorngv mbuox oc. Meih buatc naaiv fuqv maiv haaix dauh naetv jienv naaiv. Maaih deix mienh gorngv laaic duqv daaih zoux nzueic hnangv Janx nor, dorh ga'naaiv naetv jienv hmien zoux nzueic jieqv nyei ih zanc maaih deix. Ninh gorngv mv zeiz lorqc, maiv haaix dauh gorngv zorqv naaic nzueic, mangc mv buatc. Mv dungx laaic dorngc, laaic duqv haiz liuz gaux aqv oc. Daaih zoux liuz leiz gaux mi'aqv. Maaih deix mienh hnangv nor, yie mbuo nyei maengc naaiv mingh zoux liuz leiz duqv mi'aqv. Yietc norm buoqc zaangc hnoi, maaih 7 hnoi naaiv mbuo mingh zoux yietc norm leiz liuz gaux mi'aqv. Mv zeiz oc. Sienx Tin-Hungh mienh aah, norm-norm ziangh hoc mbuo sienx, norm-norm ziangh hoc mbuo buoqc zaangc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo niouv jienv cie, mbuo yaac haih buoqc zaangc. Mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mangc jienv faang-nangh, mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc jienv haaix nyungc, mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, zeix daaih wuov dauh Ziouv, naaic buoqc zaangc Tin-Hungh. Gorngv taux naaiv oc, maaih hnoi ninh yie zueiz jienv wuov mbong, buatc mangc njiec ndiev buatc nzueic gorx. Jangx taux Tin-Hungh en-zingh oc. Gorngv mbuo jiez sin aanx nyei mienh oc, yie naaic jiez sin nziouv deix lorqc, juqv norm deix dorng nzengc, juqv norm jiez sin aqv. Mv baac mv cuotv ga'nyiec ka'lauh mingh mangc mba'hnoi oc. Mba'hnoi naaiv nziouv yie cuotv daaih buatc mba'hnoi cuotv buatc nzueic gorx, zanc siqv nyei wuov ndiev. Yie jangx taux Tin-Hungh nyei en gengh baengh fim haic. Mba'hnoi cuotv daaih ziux taux yie, cuotv daaih ziux taux mienh. Hiuv biuv Tin-Hungh aac, ninh nyei pou-tong nyei en bun taux mbuo. Yie jangx taux naaiv yie gengh hnamv taux gorngv gengh mbuoqc horngh haic. Maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo gomv nyei la'bieiv, maaih gomv nyei la'bieiv maaih leiz gorngv mbuo haiz mbuo ei jienv zoux. Mv baac hngongx nyei mienh ninh mbuo gomv ninh mbuo biauv, ceix ninh mbuo nyei maengc. Gomv biauv naaiv mv zeiz gengh benx biauv oc, waac-beiv fai beiv taux gorngv ceix ninh mbuo nyei maengc aqv. Naaiv hnangv nor, gomv biauv naaiv mv zeiz gomv biauv gorngv mbuo nyei gomv biauv oc, mv baac ceix mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh ceix ninh mbuo nyei maengc yiem wuonv nyei dorngx, maaih deix mienh ceix ninh mbuo nyei maengc yiem sai-ziou, yiem mv wuonv nyei dorngx. Weic zuqc haaix nyungc? Se yiem sai-ziou mienh ninh mbuo haiz oc, fong nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux, se mv wuonv. Mv hiuv duqv mbuo fai maaih dauh mienh nor ninh cingv mienh jaaix gorx, ninh butv-zoih mienh cingv mienh jaaix gorx, nongc sai-ziou zoux fangx daaih, yiem guaix lungh ziux cuotv daaih oc, ziux fangx cuotv daaih buatc ninh mbuo nongc sai-ziou zoux duqv norm domh castle yiem wuov koiv-hlen, nzueic gorx. Ninh mbuo gorngv nongc nyaanh camv gorx ziux zoux oc, nongc ziex laanh mienh zoux daaih. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv nyei oc, dangh wuov ndiev koiv nyei wuom faaux nor, mv deix norm castle, norm biauv, nzueic biauv naaic, zuqc wuom guaatv liuz mv maaih haaix nyungc mi'aqv. Maaih mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo ceix, ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv ceix yiem Ziouv nyei waac. Ga'nyiec mienh mangc nor buatc gengh longx haic, buatc norm biauv nzueic haic, buatc ninh mbuo maengc naaic buatc haaix jangx haaix nyungc duqv longx, buatc haaix nyungc maengc buatc sung nyei, buatc maaih ziex nyungc longx nyei. Baamh mienh mangc naaic hnangv nor, m'daaih hnangv Cong-Mengh Sou gorngv nor, nzunc baav naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv ei Tin-Hungh waac, mbuo mangc buatc orqv nyei mienh za'gengh duqv longx. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac corc mbuo mangc taux oc, mbuo mangc fong nyei dorngx naaic mv gunv ndongc haaix longx, mv baac corc zuqc ga'nyiec daaih, zuqc nziaaux daaih, zuqc wuom daaih, zuqc ziex nyungc daaih, zaih dangh ziouc zanc buonc waaic nzengc aqv. Hngongx nyei mienh naaic ceix ninh mbuo nyei gorn-ndoqv yiem dongh wuov dorngx, fong nyei dorngx, yiem sai-ziou nyei dorngx, ceix ninh mbuo nyei maengc oc. Se gorngv zuqc hoic nyei sic daaih nor, mbuo buatc nyaiv nyiuv nor, mbuo mienh waac gorngv aqv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, ninh mbuo mv ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh nyei waac, mv ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem Yesu. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh hnangv oc, mv baac maaih naaiv deix sic hnangv buatc ninh mbuo nyaiv nyiuv, maiv lamh kaux dorngx nyei. Maaih naaiv deix sic hnangv buatc ninh mbuo maiv dorngx kaux mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv wuonv, ninh mbuo gorn-ndoqv naaic mv zeiz yiem Yesu. Ninh mbuo dongc naaic mv wuonv oc. Naaiv nyungc jienv mbuo mangc taux Cong-Mengh Sou 14 zaang 15 yiemc ninh gorngv, hngongx fai mv hiuv haaix nyungc nyei mienh, sienx nyungc-nyungc. Mv baac guai nyei mienh mangc longx ninh mingh nyei jauv. Hngongx nyei mienh naaiv zeiz gorngv ninh horpc zuqc sienx nyei oc, ninh mv sienx. Mv baac mv horpc zuqc sienx nyei, ninh sienx nyungc-nyungc. Cong-Mengh Sou naaic ninh gorngv taux hnangv nor, horpc zuqc ceix ninh nyei maengc nyei yiem Ziouv nyei waac ninh mbuo mv zoux. Mv baac mv horpc zuqc zoux nyei, mv horpc zuqc ceix ninh mbuo maengc yiem naaic nyei, haiz mienh gorngv liuz gengh hnangv nor. Naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc nyei, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mienh longx nyei mienh gorngv mbuox mbuo heuc zoux maah, heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux nor, mbuo mv zoux, mv zoux. Aav dangh maaih dauh mienh goiv gorngv haaix nyungc haeqv deix mbuo fai nor, mbuo zoux naaic zungv horpc zuqc zoux nyei, mv baac laengz zoux nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hngongx nyei mienh naaic horpc zuqc sienx nyei mv sienx, mv horpc zuqc sienx nyei sienx, horpc zuqc zoux nyei mv zoux, mv horpc zuqc zoux nyei zoux. Horpc zuqc sienx Ziouv nyei waac mv sienx. Tin-Hungh oc, dongh meih nyei Ziouv dongh daic weic meih, gorngv mbuox meih nyei waac meih mv sienx. Mv baac meih doic oc, nduov meih zoux waaic nyei doic, meih mingh naaic sienx. Meih doic heuc meih zoux waaic, heuc meih zoux waaic nzunc meih yaac sienx ninh. Diuh nzunc ninh ga'baeqc nduov nzunc meih, meih muangx ninh nyei. Mbuoqc horngh dongh nyungc mienh oc, Tin-Hungh ninh yietc liuz gorngv zien nyei mbuox meih, meih yaac mv muangx. Mv baac meih nyei doic gorngv-baeqc nduov meih, meih yaac sienx ninh. Diuh nzunc ninh gorngv nzunc meih yaac sienx ninh, meih yaac muangx ninh, yaac ei ninh. Naaiv mbuoqc horngh nyei oc. Ceix nyei gorn-ndoqv i nyungc mienh, guai nyei mienh caux hngongx nyei mienh, maaih cong-mengh nyei mienh caux hngongx nyei mienh. Maaih cong-mengh nyei mienh ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem la'bieiv, yiem Yesu Giduc, yiem wuonv nyei dorngx. Hngongx nyei mienh ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem sai-ziou, yiem fong nyei dorngx, yiem mv wuonv nyei dorngx, weic zuqc ninh mbuo haiz Tin-Hungh waac ninh mbuo mv ei jienv zoux. Mv baac baamh mienh hnangv naaiv mangc duqv cuotv dongh nyungc mienh. Da'faam nyungc oc, i nyungc biauv, ninh i nyungc maengc oc. Naaiv waac-beiv zoux biauv beiv taux maengc, i nyungc maengc. Mienh naaic sienx wuonv fai mv wuonv, sienx Tin-Hungh naaic, mangc gaax ninh mbuo maengc dongh ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, maaih wuom-laangc daaih nyei ziangh hoc, maaih nziaaux daaih nyei ziangh hoc, laanh laanh mienh haiz fih hnangv nyei. Yiem naaiv naaic daaih fih hnangv. Mv deix i dauh mienh yaac haiz fih hnangv, hiuv fih hnangv, hoqc fih hnangv. Ninh mbuo gomv biauv mienh maaih ga'naaiv fih hnangv, mv baac ninh mbuo gorn-ndoqv mv fih hnangv. Gorn-ndoqv nduqc nyungc mv fih hnangv hnangv, dieh nyungc naaic fih hnangv nyei. Gomv nyei biauv fih hnangv, ndiangx fih hnangv, nongc dieh nyungc fih hnangv nzengc, nyungc-nyungc jaa-sic fih hnangv nzengc. Mv baac maaih dauh guai, maaih dauh hngongx. Guai wuov dauh ninh ceix gorn-ndoqv wuonv, ninh se zoux longc ziangh hoc camv nyei ceix oc. Mv baac hngongx wuov dauh liemh zeih zoux. Yie jangx zuqc mbuo nyei deic-bung oc, ninh mbuo zoux biauv nor, yie faix coux yie mangc ninh mbuo oc, maiv ga'naaiv zoux. Ninh mbuo cenv cenv liuz an jienv bun mbiungc liemh liemh liuz lauh nyei ninh zietc mi'aqv oc. Maaih deix zuov mv duqv oc, cenv liuz mbiungc mv liemh zietc oc, liuz zorqv dongc an jienv lauh duih mbiungc daaih liuz, loz zoux daaih ga'naaiv mbaang nzengc, biauv buatc dongc njien nzengc. Mv baac dongh bun ninh mbuo cenv liuz bun yietc torngx mbiungc liemh liuz deix oc, buatc biauv wuonv nyei, buatc mv maaih haaix nyungc, loz daaih buatc mv zuqc. Mbuo mv hiuv duqv nor mbuo mangc yie mbuo deix dorngx duqv mi'aqv. Yie mbuo deix dorngx gomv biauv ziangh hoc, biauv jaaix jienv faaux ziangh hoc, haaix dauh nzaeng jienv maaiz, liemh mv gaengh dox cement hnangv, mienh maaiz biauv mi'aqv. Buatc ndau cenv ziangx mienh maaiz mi'aqv. Ninh mbuo daaih goiv ceix daaih cement zungv mv gaengh nqaai, zungv buatc ninh mbuo gomv gu'nguaaic, duih jienv mbiungc nzaetc nzaetc nyei ninh mbuo gomv gu'nguaaic. Ih zanc mbuo buatc oc, haaix ndau baaix, haaix nyungc baaix, sorng mbuo bieqc mienh nyei biauv, camv buonc nyei biauv naaic, ninh mbuo maaih wuov ninh mbuo nyei mold, ninh mbuo heuc mold naaiv nyungc oc, cuotv daaih yiem jienv ninh mbuo cement. Weic zuqc cement mv gaengh nqaai oc, liuz ninh mbuo zorqv ga'naaiv gomv jienv mi'aqv. Liuz cement mv gaengh nqaai, liuz ih zanc ninh nqaai daaih ngaengc daaih, ninh cuix ga'naaiv cuotv daaih oc. Mbuo mangc ninh mbuo biauv naaic, mbuo baeqc nyei gu'nguaaic cuotv daaih ninh mbuo biauv naaic. Yie zanc-zanc mangc jienv, zanc-zanc mangc jienv oc, zanc-zanc gorngv nyauv janx jienv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor zoux, gorngv gorngv ninh mbuo youz nzengc oc. Mv baac liuz yie mangc jienv ninh mbuo gomv, yie gorngv duih mbiungc mv gomv oc, zuqc gomv ndaangc daaih duih mbiungc nyei njiec. Ninh ga'naaiv naaic, ninh gorngv, "Mv benx haaix nyungc lorqc, meih nyei biauv naaic duih mbiungc mv baac gomv duqv lorqc, ga'sin naaic mv benx haaix nyungc." Yie gorngv, "Nor nqaai mingh daaih gomv." Liuz cement wuov, yie gorngv ninh mbuo ceix naaic zoux nongx oc. Liuz ih zanc yie mangc naaic nyei cement naaic mv maaih deix ga'naaiv baeqc cuotv. Mv baac yie mangc camv buonc nyei naaic ga'hlen buatc ninh mbuo baeqc nzengc cuotv daaih nor yiem naaiv cement. Puotv naaic hnangv, hnangv saaiv nor yietc nzunc naaic. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc, mv baac naaic hiuv duqv daaih dongh naaic. Jiez gorn naaic mangc mv hiuv oc, bieqc nyei ziangh hoc mangc mv hiuv. Mv baac lauh deix naaic mbuo mangc hiuv. Hnangv naaic mangc hiuv oc, duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux daaih. Mv deix i norm biauv, mv deix i nyungc maengc daaih haih cuotv duqv. Longx nyei sic sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei lorqc. Mv baac dongh ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc kouv naanc, oix zuqc maaih mienh daic yiem ninh mbuo hmuangv doic fai ni, zuqc ndortv fu'jueiv yiem ninh mbuo hmuangv doic fai ni, ndortv gong fai ni, ndortv haaix nyungc fai ni yiem ninh mbuo maengc naaic, biux mengh ninh mbuo za'gengh sienx fai mv sienx. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, sortv haaix nyungc longx nyei naaic hungh hec nyei. Hnamv taux naaic yie mangc taux oc, meih buangh zuqc naaic longx nyei ziangh hoc naaic hungh hec bun mienh ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo mangc Yopv nyei maengc oc, liemh zeih ninh ga'naaiv ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei, liemh zeih ninh fu'jueiv daic nzengc oc, liemh zeih auv zungv taux heuc houv Tin-Hungh se daaih daic aqv. Dongh norm ziangh hoc oc, ninh nyei sienx fim hinc cuotv, ninh gorngv, Yie cuotv seix se mv maaih nyungc dorh daaih, nzuonx seix yaac mv haih dorh nyungc daaih. Cuotv seix fai ziangh seix fai nzuonx seix fai yie ceng Tin-Hungh. Yopv nyei maengc naaic hnangv nor gorngv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, cong-mengh nyei mienh nyei biauv mv mbaang weic zuqc ninh gomv yiem la'bieiv-maengx, la'bieiv-baengh gu'nguaaic, gomv yiem Yesu. Mv gunv maaih haaix nyungc baengc, maaih haaix nyungc maengc, maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc hoic daaih, mbuo nyei sienx fim naaic wuonv nyei, weic zuqc mbuo nyei sienx fim yiem Yesu. Mbuo nyei sienx fim naaic mv zeiz mbienx mingh mbienx daaih, mbuo mbungh mbuo mbienv nyei hnangv nzangv nor. Yie wuov koiv oc, maaih deix mienh naaic hnangv nor, buatc longx nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo hei gorngv Tin-Hungh, buatc ninh mbuo maaih kouv ziangh hoc buatc ninh mbuo nzorng gorngv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh buatc faaux faaux njiec njiec nyei oc, buatc mv wuonv yie aqv, weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv oc, hnangv Ging-Sou gorngv benx hngongx nyei mienh, ninh mbuo gorn-ndoqv ceix yiem sai-ziou mv wuonv nyei dorngx. Hngongx nyei mienh nyei biauv mbaang, lomh lomh nyei mbaang mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gomv yiem sai-ziou mv wuonv oc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyei, ninh mbuo hiuv duqv Yesu Giduc nyei, mv baac ninh mbuo mv ceix yiem naaic. Ninh mbuo haiz gorngv taux Yesu Giduc nyei, mv baac ninh mbuo mv ceix ninh mbuo gorn-ndoqv yiem naaic. Cong-mengh nyei mienh, beiv dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, zipv Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo nyei sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv zuqc cai gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux naaic, mv bun Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mv bun Ging-Sou naaiv maaih i diuc jauv oc, bun mienh, mienh haih ei jienv naaic zoux, fai mienh mv ei oc, haiz liuz baeqc haiz gorngv daaih mienh gorngv hnangv daaih mv ei, fai maaih deix haiz liuz gengh hei gorngv ei jienv zoux. Mbuo benx cong-mengh nyei mienh, mbuo haiz liuz mbuo gengh zuqc ei jienv zoux, siepv-siepv nyei ei jienv zoux oc. Mv zeiz gorngv zoux ei jienv zoux deix hnangv, mv zeiz gorngv ei deix mv ei deix hnangv, ei nzengc dongh mbuo hiuv nyei. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux oc. Wuom guaatv daaih yaac mv zuqc taux mbuo. Mbuo mangc taux, ih hnoi yie mangc taux Jienh Yie Bun Deic-Bung oc. Mv dongh hnoi ninh mbuo kungx cuotv deix deic-bung hnangv. Jienh Yie Bun Deic-Bung, Japan oc, ninh mbuo tsunami daaih. Maaih deix ninh mbuo gorngv haiz ga'naaiv mbui, 30 buon oc, mbui. Ninh mbuo gorngv, Ov, zinh ndaangc 100 hnyangx mbui jiex nyei, mienh daic camv gorx, ih zanc naaiv mbui nor zuqc biaux. Maaih deix mbui hei gorx biaux. Gorngv, Ov, naaiv dangh mbuo daic nor tiux faaux mbong, maaih deix tiux biaux faaux gu'nguaaic biauv hlang nyei dorngx. Maaih deix gorngv, Ov, naaiv bienh haaix nyungc? Maaih deix bieqc mingh lorz ga'naaiv bienh ninh mbuo biauv. Lorz haaix nyungc bienh mv mengh baeqc oc, bienh gorx liuz zuqc hnoi mbiungc wuov taux aqv, zaih mi'aqv. Maaih dauh ninh gorngv, ninh dorn ninh gorngv, nyei die gorngv buatc wuom taux heuc kungx faaux biauv nor, ninh tiux faaux guaic da'nyeic nzangh. Wuom ziouc taux wuov zanc, guaatv nzengc ninh nyei muoc mbuo, guaatv nzengc ninh nyei hmuangv doic mbuo, zengc ninh ganh dauh dauh hnangv, caaiv jienv ninh nyei loz-biauv, buatc deix cement yiem wuov nyiemv. Maaih deix ninh mbuo gorngv oc, ninh mbuo biaux duqv cuotv weic zuqc ninh mbuo haiz mbui hnangv, ninh mbuo biaux, ninh mbuo mv gunv haaix nyungc. Biauv haaix nyungc baac gunv taux ih zanc ninh mbuo gorngv, Jienh Yie Bun Deic-Bung ninh mbuo gorngv ninh mbuo mbuoqc horngh fingx mienh. Ninh mbuo nyaanh camv gorx koiv, ninh mbuo nyaanh oc, ninh mbuo wuov koiv mietv cuotv daaih yiem jienv ga'hlen dapv jienv faang. Ninh mbuo gengh zingx nyei fingx mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo zingx haic. Ninh mbuo gorngv deix nyaanh naaic mv zeiz nyei nyaanh, bou mingh taux an jienv ตำรวจ nyei dorngx. Ninh mbuo ตำรวจ gorngv, haaix dauh maaih forc-zeih wuov deix oc, haih koi duqv haaix norm faang nqoi nor, daaih daaih koi naaic mbuo nyei. Weic zuqc ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz mbuo nyei, weic zuqc yie mbuo mv oix zorngv zoux zaqc mienh. Weic zuqc haaix dauh gorngv yietc doic ninh mbuo fingx naaic gengh jienv haic bun ninh mbuo, weic zuqc yietc doic gorngv ziex ziex doic naaic ninh mbuo ndortv hmien, ninh mbuo diev duqv naaic. Ninh mbuo zuotc duqv nyaanh camv gorx ziex faang ziex faang daaih mingh an ตำรวจ. ตำรวจ gorngv naaiv gengh camv gorx ziex faang nyaanh maiv dorngx an, oix zuqc sau domh biauv daaih an jienv. Liuz haaix dauh mingh koi duqv nqoi nor benx mbuo nyei, naaic mbuo nyei faang. Koi mv nqoi naaic hiuv duqv naaic mv zeiz mbuo nyei. Mv maaih haaix dauh gorngv nyei duqv mingh gorngv mv zeiz nyei, mv baac seix mingh janx nqoi. Mv maaih haaix dauh nyei naaic weic zuqc hnangv nor nor, ziangh laangz mienh gorngv taux meih nyei hmuangv doic, gorngv taux meih fun-faqv, gorngv taux meih ong, zinh ndaangc hnangv nor. Ninh mbuo nyei mv oix ndortv hmien fingx mienh hnangv nor. M'fingx mienh naaic zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax, ninh mbuo suei nor ninh mbuo daix ninh mbuo ganh daic. Weic zuqc ninh mbuo mv oix ndortv hmien. Mbuo mangc nangx wuov buatc nyei oc. Ninh mbuo zoux nangx naaic mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei. Caux ninh mbuo suei nor ninh mbuo mienh mv daix ninh mbuo, ninh mbuo ganh nzopv ninh mbuo ganh wuov, dongh fingx janx naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv taux naaiv oc, liuz gorngv taux naaiv wuonv nyei dorngx nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Maaih deix ninh mbuo ceix daaih ei jienv hungh jaa jauv, biauv jiex liuz buatc maaih i buo norm lengh lengh yiem jienv wuov. Maaih deix buatc deix cement hnangv. Mv baac naaic weic haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo ceix nyei gorn-ndoqv. Naaic mv zeiz gorngv, o, norm biauv naaic longx haic. Ninh mbuo longx weic zuqc ninh mbuo gorn-ndoqv wuonv daaih mbiungc jiex oc. Ga'naaiv jiex guaatv nzengc, mbuo buatc nyei oc, torngx jienv jiex nzengc. Maaih deix naaic ninh mbuo guai oc, maaih norm gorngv maaih norm cingx daaih ciangv naaic ninh mbuo guai hnangv, koi jienv nqa'haav nqaang bun loc jiex duqv mi'aqv. Dongh guon jienv deix loc guaatv jienv mingh nzengc. Bun mbuo mangc taux oc, i nzangc mienh, i nyungc mienh, i nyungc gorn-ndoqv ceix i nyungc biauv. Hngongx mienh oc, la'guaih sienx, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor sienx daaih, hnangv haaix nor ei Tin-Hungh nyei waac? Ging-Sou ninh gorngv zuqc nduov hnangv. Ging-Sou ninh gorngv kungx haiz hnangv laaic duqv, mv ei jienv zoux duqv nyei. Naaiv mv zeiz yie gorngv nyei waac, se yie gorngv mbuox mbuo gorngv hngongx nyei mienh hnangv nor, nor mienh mbuox mv duqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh se hnangv gomv biauv mienh, haiz Tin-Hungh waac mv baac mv ei jienv zoux, ceix ninh mbuo nyei maengc mv baac mv ei Tin-Hungh waac ceix. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei maengc naaiv ei haaix dauh gauh longx jiex? Ei Tin-Hungh fai ei mbuo ganh za'eix? Zinh ndaangc corc mbuo ei mbuo za'eix nor, zinh ndaangc mbuo nyei domh mienh mv hiuv duqv njaaux dorngc mbuo nor, mbuo yaac njaaux dorngc mbuo fu'jueiv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac naaiv ninh hiuv duqv daaih njaaux mbuo. Se gorngv domh mienh njaaux zuqc nyei mbuo njaaux, borqv jienv mingh njaaux, mv zuqc deix mbuo njaaux zuqc, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh hnamv naaic hnangv nor. Gorngv hngongx nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih domh sic daaih, maaih domh naanc zingh daaih, maaih domh hoic daaih yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo maengc mbaang. Mbuo buatc aqv, maaih deix mienh naaic buatc zoux haaix nyungc ga'naaiv sienx Tin-Hungh daaih naaic lauh, liemh zeih buatc hnangv nor mbaang mi'aqv. Liemh zeih buatc hnangv nor piatv Tin-Hungh, liemh zeih buatc hnangv nor suei yiem Tin-Hungh. Weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh mbuo gomv nyei gorn-ndoqv naaic mv wuonv. Ninh mbuo zoux ga'nyiec beih zaangc daaih bun mienh mangc taux gorngv ninh mbuo biauv naaic longx nyei hnangv, maaih domh sic daaih, ceix liuz mv maaih aqv. Ging-Sou gorngv taux setv mueiz oc, douz buov liuz, sinx liuz mangc gaax maaih haaix nyungc. Maaih deix nongc mbiauh nqaauv zoux daaih, nongc ndiangx zoux daaih nyei, mienh mangc buatc hlo gorx, douz sinx liuz mv maaih nyungc. Mv baac maaih deix dongh ninh mbuo longc jiem longc nyaanh zoux daaih, mienh mangc mv buatc orqc, mv baac sinx liuz corc jaa longx jienv mingh. Meih oix meih biauv, meih oix meih maengc hnangv haaix nor, wuonv fai mv wuonv? Se gorngv meih oix meih maengc wuonv orqc, oix zuqc ceix yiem Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh waac ei jienv zoux, mv zeiz gorngv kungx haiz hnangv. Haiz naaic mv gaux orqc. Yaagorpc Sou gorngv kungx haiz hnangv, maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Kungx sienx naaic maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Haiz naaic mv gaux, oix zuqc ei jienv zoux. Ei jienv zoux naaic maaih leiz gorngv yie zuqc ginv orqc. Hnangv yie gorngv dauh janx Mexican nor, sienx Tin-Hungh mienh ninh gorngv ninh zuqc zingx. Mv dauh gong-ziouv gorngv mbuox ninh zuqc gorngv-baeqc, ninh gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh yie mv haih gorngv-baeqc mbuox meih. Yie mv duqv zoux aqv, mv haih zoux. Ninh auv gorngv meih mv duqv zoux nor mv maaih hnaangx nyanc, meih dangx donx yiem biauv mv haih bun jiex biauv aqv. Ninh gorngv mv baac ninh zuqc zoux horpc Tin-Hungh, weic ninh zoux horpc liuz hnangv ninh duqv bouh faaux zoux gauh hlo jiex, zoux ninh mbuo supervisor zoux gauh hlo. Weic zuqc ninh zingx daaih ninh haih goux duqv tengx mienh goux naaiv aengx duqv nyaanh gauh camv, weic zuqc ninh zoux zingx nyei jauv. Hnangv ih hnoi mbuo haiz taux nor, hnangv ih hnoi mbuo hoqc nor, mbuo haiz mbuo hoqc liuz naaic mbuo gengh zuqc ei jienv zoux. Mbuo zuqc ceix gorn-ndoqv, ceix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv benx waac-beiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux. Gomv biauv hnangv ceix mbuo nyei maengc nor. Mbuo nyei maengc naaic mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic, hnangv mbuo ceix, hnangv mbuo gomv biauv ceix mbuo nyei maengc, wuonv yiem wuov la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx. Mbuo buatc nyei, mv gunv koiv wuom buonc daaih haaix seix mv baac la'bieiv yiem jienv naaiv nor, buonc mingh wuom naaiv zuqc naaiv hnangv, mv haih mingh. Mv baac naaiv benx sai-ziou nor, buonc yietc nzunc buatc mingh yietc nzunc. Wuom laangc faaux nzunc baaih faaux maaih nzunc. Mbuo haih ginv nyei oc. Mbuo buatc taux mbuo maaih i nyungc mienh gomv biauv, maaih cong-mengh mienh, maaih hngongx nyei mienh. Mbuo buatc ninh mbuo ceix dauh gorn-ndoqv yiem la'bieiv fai yiem sai-ziou. Mbuo yaac buatc fih hnangv nyei oc. Buatc wuom guaatv daaih nyei ziangh hoc mbuo se daaih mangc deix hiuv. Ih zanc oc, maaih deix mv gaengh zuqc guaatv nyei naaiv seix zaangc. Mv baac dorh Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo buatc nyei oc, dongh domh hnoi guaatv nyei hnoi. Maaih deix taux setv mueiz souv jienv Tin-Hungh nza'hmien mienh, ninh gorngv, Ziouv, Ziouv aah, zinh ndaangc yie hnangv nor, Ziouv gorngv, Leih nqo deix yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Taux hnoi Tin-Hungh oix siemv oc. Tin-Hungh oix mangc taux, Tin-Hungh oix baeng cuotv, Tin-Hungh oix bun nqoi, Tin-Hungh mangc tiuv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc maaih deix oc, maaih domh mbiungc daaih, maaih wuom hlo guaatv daaih, maaih domh nziaaux oix borngz daaih yiem mbuo nyei maengc. Maaih deix duqv buangh liuz naaiv deix domh nziaaux domh mbiungc aqv, liuz ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem wuov la'bieiv. Maaih deix mv lauh maaih domh mbiungc caux wuom nziaaux buonc daaih. Mbuo zuqc hnamv taux gorngv maaih naaiv deix domh nziaaux buonc daaih, maaih wuom laangc buonc daaih, maaih mbiungc buonc daaih, yie nyei gorn-ndoqv yiem haaix nyungc? Weic naaiv jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc doqc Tin-Hungh waac, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, oix zuqc ceix wuonv nyei naaiv gorn-ndoqv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih benx gorn-ndoqv wuonv nyei mienh. Mbuo haih benx weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc bangc Yesu ceix, mbuo zuqc ceix ei jienv Yesu nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo ceix zaangc Tin-Hungh biauv naaic, Yesu nyei waac, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo ei jienv Moses. Yiem siang-ngaengc waac, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh hnangv nor gorngv, mbuo yietc Moses ei jienv wuov zoux. Mbuo mv zoux camv yaac mv zoux zoqc. Ninh mv maaih nyei mbuo yaac mv dungx jaa. Ninh gorngv nyei mengh nyei mbuo zuqc ei jienv zoux. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Ging-Sou mv gorngv nyei ninh mbuo oix jaa deix daaih heuc mienh zuqc hnangv nor zoux. Corc Ging-Sou gorngv mengh nyei ninh mbuo mv oix zoux. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh benx hngongx oc. Hngongx nyei mienh ceix yiem la'saih-ziou. Mbuo bangc Yesu zoux gorn-ndoqv ceix mbuo nyei gorn-ndoqv, se daaih haih wuonv. Se gorngv Yesu zoux mbuo gorn-ndoqv oc, mbuo se ceix yiem Ziouv daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh gorn-ndoqv hnangv nor ceix yiem Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ceix yiem ninh dongh ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo ceix dongh ninh hnamv mbuo, ceix dongh ninh ih zanc ninh yiem jienv Zaangc Diex mbiaauc maengx tengx mbuo daux gaux wuov dauh Zaangc Diex, wuov dauh Yesu Giduc. Mbuo ceix yiem ninh hnangv nor dongh nyungc. Naaiv benx wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo yaac haih ginv nyei. Da'hnangv ih hnoi mbuo haiz nor, Yesu gorngv waac-beiv bun ziex doic mienh muangx liuz, yietc doic jiex ziex doic ninh mbuo haih ginv. Ih hnoi mbuo yaac hoqc taux naaic, mbuo yaac haih ginv. Ziouv aac, waac-beiv ndongc naaiv oc, gomv biauv mienh, ceix maengc nyei mienh, yie ceix ei meih fai ceix ei yie ganh nyei maengc, ceix ei baamh gen fai ceix ei ziex nyungc, yie haih ginv nyei. Yie oix wuonv fai mv wuonv oc, dongh yie buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, yie haih hiuv duqv nyei. Domh nziaaux buonc daaih, domh mbiungc buonc daaih, maaih ziex nyungc oc. Yie nyei maengc naaiv zaih dangh nziouv zanc, mbuo nyei maengc buangh zuqc mv deix sic, nyei maengc wuonv nyei fai, fai maiv lamh dorngx kaux, hnangv sai-gorx mbuo yiem nzangv nor, Ziouv aac, daic loh! Fai gorngv, Ziouv aac, meih yiem jienv yie mbuo nzangv, yie mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc, weic zuqc yie mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem meih. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv fai mbuo nyei gorn-ndoqv yiem sai-ziou? Mbuo jangx jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo nyei maengc haiz mau. Maaih ziangh hoc yie mbuo maaih ziex nyungc cau fiem taux. Maaih ziangh hoc yie mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv taux. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo ceix, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc, yiem norm-norm dorngx, yiem nyungc-nyungc sic, yie mbuo nyei maengc gengh haih wuonv. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, meih nyei en-zingh gengh longx haic. Zaangc Diex, mv baac maaih ziangh hoc yie mbuo zieqv duqv, se gorngv yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac ziangh hoc, yie mbuo nyei maengc gengh fong haic, gengh maiv lamh kaux dorngx, gengh hnangv sai-ziou nor, buangc haaix dauh buangc mv wuonv, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo ganh haih souv wuonv yiem Ziouv, bun yie mbuo haih zuangx yiem Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih hlo yiem Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac haih dorh yie mbuo, haih yungz yie mbuo, bun yie mbuo haih hlo daaih, haih zieqv duqv gorngv yie mbuo maengc ganh zuqc jienv yiem Ziouv nza'hmien. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc oix benx hngongx nyei mienh. Mv baac Ziouv aac, meih gorngv hngongx nyei mienh haiz Ziouv nyei waac mv ei. Yie mbuo ganh hiuv duqv yie mbuo ganh nyei. So yie mbuo haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo mv ei se benx hngongx nyei mienh. Haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv waac zoux se benx cong-mengh nyei mienh. Mv gunv baamh gen mienh haaix nor gorngv, maaih ziex dauh baamh gen nyei mienh, ninh mbuo hoqc guai, kouv hoqc guai nyei, mv baac ninh mbuo hngongx taux Ziouv nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo mv zipv Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo gengh hngongx taux ceix ninh mbuo ganh nyei maengc, ceix dongh maiv lamh longc nyei jauv, ceix dongh mv haih duqv yietc liuz nyei dorngx, mv haih yiem yietc liuz nyei maengc. Mv baac Zaangc Diex bun yie mbuo haih maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih, haih ceix yiem Ziouv, bun yie mbuo haih, mv daaih gorngv haih ceix jaaix, haih siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh hnangv, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo maaih nyei maengc, haih weic Ziouv. Zaangc Diex, yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.